हेलो बन्दगी, हमार निर्मल राजवंशी, साथे हमार बाइक राइडर छे प्रदीप राजवंशी। आजि हमा सिजुवा से हमार कटहरी जासी, क्योंकि हमार एकटा राजवंशी समाज विकास समितिर हमार एकटा भवन निर्माण कराल छे, भवन बनाल छे, ओइरो हमा भवन देखबा जासी। आ हमा भर्खरे हमार भीमराज मसार संगे भेट करनु, भेटघाट होले, गपसप होले। अब हमा भवनेर बिति जासी। अब देखी, किनन छे त हमार भवनड। और कतेक निर्माण होले, किनन किनन तरीका से बनले, और भवन देखी। आ और भवनड आर अच्छा बनबार तने हमा की की करबा लागे, कहे कुना हमा थोड़े ई करम। हमार भवनड, हाँ, भवन पुगी गेनु। अब सेल्फी बड़े, सेल्फी से देखा पड़तो। भवन एइठा छे, हमार भवनड। राजवंशीर भवन बनाल छे। हमार राजवंशीर भवन तमा देखबा सकोन। हमार भवन छे। इरो होले हमार हॉल। हल्का इधर पार्टीशन पड़ी है। हाँ। मतलब पार्टीशन करे हमार ऑफिस बना जाबे। हाँ, बड़ा सा ऑफिस है। अच्छा। अलग आवश्यकता होने को लगता है, ठीक है। हाँ। आला हमार भवन देखेछि। इरो मसा सभा हॉल। इरो मीटिंग होइगा। ए, अच्छा, मीटिंग हॉल। मतलब 25 कि 27 जन तो हमरा केंद्र समिति छे। फिर सलाहकार, जगह चाहिए ना? हाँ, जगह तो चाहिए। हाँ, वहाँ इसलिए हम सरकार है ना, ऑफिस कोठा वाला एक प्लेस है, यहाँ पे अलमारी सलमारी का। हाँ, इरो ऑफिस। ये बाहर जगह। सरकार देने हॉल बनबार लक्ष्य छे, इमर से जाएगा। इखान जगह? इखान, हाँ, हता है। अच्छा, इखान जगह हॉल बनबे? हॉल। आ उमर अब सभा हॉल होबे, हाँ, उरा सभा कार्यक्रम, हॉल, सारिक्रम, हाँ। होबार इधर? सब पैसा वाला से उमर से मिला कोठा, रूमला बनबे। अच्छा। इखान हता कतेक जगह ई करल जाए? 5 कट्ठा। अच्छा, 5 कट्ठा। आ इरो घर चाहिँ के कट्ठा बनाल छे? घर तो कतना है, लगभग गोटे घर डेढ़ पौने दुई कट्ठा तक है। अच्छा, और तो पौने दुई कट्ठा त बनल छे। तो भवन वाला, इरो प्रदीप राजवंशी। प्रदीप, की छे तोर सल्लाह, विचार, इरो भवन देखे की की बुझलो तैं? की करबा लागे आर आगू बिति? अगर भवन आगू बढ़बा लागे, त किनो के लागे रे? तोर सल्लाह, विचार? ठीक है, ठीक है, अब इरो भवन बनी गई छे, सबन मिली एकजुट होई अपना इरो आर आर बढ़बा लागे। आगू बिति बढ़बा लागे, सबन हौसला आर सब कुछ फोकस दिए कुना सबन माने आगू बढ़ो। अब एकजुट होई के, कितेक सहयोग करबा लागे, सहयोग ने की करबा लागे, उरो चीज होबा लागे। होबा लागे। आ सहयोग देख, सहयोग बोलले मात्रे नि होबे। सब कुछ सहयोग। हाँ, सहयोग बोलले मात्र नहीं होबे, कुछ ना कुछ होबा लागे। हाँ, ये तो है। हाँ। आ हमार युवाला एक जगह लागी पड़ी। हमार दिघन मार्बल बचाल छी, पैसा ने अगर भीड़ का जगह श्रीहाट पर भी दिघन बचाल छी, बाहर रखाल छी। अच्छा। ओ, दिघन आने का रास्ता से दिघन, अता तक पुगिया। अब ये उधर ते मार्बल है, मसा, ला दे। हाँ, दिघन बचाल छी, मार्बल तो नहीं पुगी, तो अब जब पानी का खत्म होएगा, तो बात नहीं देंगे। ठीक? अच्छा। बाहर छी लोग लाए दे उधर। 1,11,000, दिघन कोठा में दिया। ने, इरो भवनेर तने किनन सहयोग करले से कुना सहयोग करबा लागे, मतलब कुछ सहयोग करबा हले से? केंद्र समिति। केंद्र समिति। हमरा बैंक खाता नंबर से बैंक दिया कर दे, बैंक खाता नंबर लेकर बैंक जहाँ पे हो। हाँ, जाए, मतलब बैंकत भी दिबा सके, हाँ। सहयोग अपनार खुशी। अच्छा। ला, दुईटा टॉयलेट, एउटा स्नान करबा घर। और बाथरूम। और बाथरूम। इधर थोड़ा सा अल्टर है, एक साइड डाउन कर दिछे। हाँ। यहाँ किसी को चिकार हो गया। ओहो। फर्क करे छे। मिस्त्री कौन गया, नहीं आता से, वो पैसा दिन बुध। हाँ, भितरे एखन इये राखि दिले हए, मार्बल अछाइ दिले बंद हए तो। बाहर मरछे, हाँ। ले मसा, एकदम खुशी लागले, एकदम मनेर आशा छिले कि एकदम चलु त भवनटा देखि, आजि आसे एकदम देखबा पानु, खुशी लागले। मेला कहछे, ठीक छे, सहयोग दिबार तो अपनार जायगा छे, किन्तु आसो, देखो, बुझो। हाँ, आसो, देखो, बुझो। किरम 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 हबे। ओला ताना जे राजवंशीला निये आसे, ओला निये आसे, ता मनटा कबि गिये आसे, भाइ, केमन? मनटा बिख्यात आछे, हाँ। काटते पारे ना। आसो, देखो, तो बनि गेले देखो, आज जाइ देखो। देखो, तबे तोर मनटा ने, आला, बिख्यात आछे। ने, ने, हमार ओला राजवंशी दाजु भाइला, मतलब ने कि सोचे से जामु त एकदम डर लागि जाबे। तोर इच्छार गप। हाँ, उरो इच्छार गप, सहयोग करा सिखेछि, हाँ। लेकिन आसोक, देखोक, केन आसने बित्ते एकदम 500-600 दिबा परबि, तो उरो जरूरत नि छे। आसे देख, अपनार किला कमिला छे। हाँ। तोर मन लागनि मकद्दर छे, तो दे बाबा। दे, आनि त, नहीं सके त सल्लाह दे, बुद्धि दे। हाँ, सल्लाह दे, बुद्धि दे कि किनो किनो करले आरो, मतलब बढ़िया हबे। अच्छा। ले मसा, ले मसा, धन्यवाद मसा। धन्यवाद। तोके धन्यवाद। एकदम महत्वपूर्ण टाइम हान देके हमाक भवनर बिति ले आनलो, देखालो। एखान इधर धाप। हाँ, हाँ। ओटा हलो ऑफिस यूजुअली। बाहर घुमोर। आजि हमा घुमते घुमते हमार राजवंशीर भवन देखबा आसि गेनु। आ देखनु एकदम, एकदमै खुशी लागले। आ हमा कि देखनु, भवन बनबार बनि गेले, लेकिन हमा देखनु कि बहुत कुछ कमी देखाल जासे। और कमी पूरा कबार तमलार। आ किनके सहयोग करले से, किन करले से हमार इरो भवनटा एकदम बढ़िया हबे। कि अब इरो भवन मात्र हमार लागि नि, इरो पर्यटक भवन बनबा हबे। किन ना, उरो आवश्यक छे कि लोकला आसे देखोक। जतेक लोकला आसबे हमार इरो देखबे, एतेक हमार लागि अच्छा हए। तो उरो जानबा हबे, आ उरो तम्हाला इरो सहयोग करबा सकेछन, आ इरो भवनेर लागि सहयोग करबा सकेछन। आ नहीं, सहयोग नहीं त सब एक जरा आसे के, एखान ठाउँ आसे के, इरो भवनटा देखिए कुना, त भवनटा किनन छे, आ भवनटा देखिए कुना सब तमहा भिनजनाक भी सुनाबन कि हाँ, हमार कटहरीत एकटा हमार राजवंशीर भवन छे, हमार अपनार भवन छे कहे कुना उरो आस राखेछि। आ आजिकार इरो घुमाल भिडियो देखिए कुना पक्कै तमहा अपनार खुशी से कुछ ना कुछ सहयोग करबन कुना आस का साथ आजिकार इये हमा तमारि से बिदा लिबा चाबेसि। आ इरो राजवंशी कल्चर इटिसि पेज खानाक लाइक आ सब्सक्राइब करिया दिबन कुना उरो आस का साथ आजि बिदा हुआ चाबेसि। धन्यवाद। बाय बाय।